Taʻu 20 tupu ia tau gaue ʻi te selevisi ʻaeni ʻo te falemeli, pea lau pe ʻi taʻu 16 pe ʻe laka atu ia tau taki leva, tau pule ʻi te selevisi ʻaeni ʻo te falemeli. Kotea la Manuele Taʻofifenua ia te ʻu gaue neʻe kua ke fai pe neʻe ke fakatuʻutuʻu pea mo te kau gaue ʻe mulimuli kia koe ʻe ʻaoga pea mo maʻuhiga ki tou fenua? Io. Ko te fehuʻi ʻaeni Malenive ʻe faigataʻa ʻaku tali atu foki, ʻe hage leva foki ko kita fia laupisi leva. Kaʻe kua mahino pe, ka kua ʻi ai he fakatuʻutuʻu gaue ke ʻaoga pea mo laga ʻuhiga mo te hahaʻi ʻo te fenua. ʻE ʻi ai foki te toe hahaʻi ʻe natou tapiki fuli mai ki ai. Mai ia natou ʻe taki ʻo aʻu pe ki te ʻu tehina mo te ʻu tuagaʻane ʻo te fale gaue. Kaʻe au fia liliu tafito mai ki te potu ʻa te tekiniki ʻo te ʻu telekom, ʻo te telefoni mo te neti. Koteʻuhi neʻe au hu mai au ʻi te, kua ʻosi atu taʻu ʻe 20 tupu, neʻe heʻeki foki palalau he tahi ia ki he neti. Neʻe kei talanoa pe ki te kiʻi telefoni mahani pe. Pea ko ia ʻi te koga leva hage ʻe matou fiafia ai, ʻe matou taʻe tagata, he kua matou haga ʻo laga mai ia te ʻu koga foʻou ʻaia. Ko te ʻu pasina leva ʻaia neʻe matou haga ʻo fakakatoaʻi ʻaki te ʻu gaue ʻa te ʻu tamai neʻe muʻamuʻa atu. Ko te neti, pea mo te telefoni toʻotoʻo. Tuku muli mai nei ki te ʻu vaha pe la mo te ʻu mahina ʻaeni kua hili, kua lagi pipiko pe la siʻi hahaʻi ʻi te fakalogo ki te neti malohi, haʻele vave, ʻaeni neʻe ʻaumai te kapa Tuʻi Samoa. Ko te ʻu faʻahi tafito pe ʻaia ʻe au manatu. Io. Koʻena kua mahino mai ko koga ʻe tolu maʻuhiga neʻe hoko ʻi tou temi taki ʻo aʻu mai la ki te ʻaho nei. ʻI tau fakafuafua la koe Manuele, mole vave fau ia tau ʻaumai ia te ʻu koloa fakamatapule ʻaia fakahu mai ki te tafenua? Neʻe au ui foki la au kua tuai fau. Io. Ka hage foki ia ki tau fehuʻi he lagi ko te kaugamalie ʻe natou ui pe kua tou vave fau ʻape. Kaʻe lagi tonu pe ke tou olo muli tahi pe mo te alu ʻa te maʻuli ʻo te temi, pea mo te ʻu fenua la, tafito te ʻu telituale ʻaeni Falani ʻo te Pasifika. Ka tou sio pe foki kua natou laka atu, pea tou faiga pe ke tou laka atu mo tatou. Kia au ia mole tomuʻa fau ia, ʻe feʻauga pe. Tau hoa pe ia. Ei, ʻe olo tahi pe. Neʻe tou totomuli ʻi te tahi temi. Pea kua ui nei kua tou feolo ʻi tahi pe. Kua ʻi ai tatatou telefoni toʻotoʻo. Kua ʻi ai pea mo te neti. Kei toe foki ke ʻai ke tuku pauʻosi foki tana ʻu gaue. Ke tokoni ki te laga foki ʻo te maʻuli.